Daa piik na ŋaan yia narimbiit. Ki bi kan baar Gadara, mɔkir na pootir, li tee ki a nyi Galilii. Yiisa, Yabint Yennu Bija. A loon bee n boori? Din sugiru, daa biirimi. A sann tee bee? Bur. Chamba, din sugiru, daa te ki n saan boot sunsuŋ na ni. Ŋaan tin saan kɔɔ doorii na. Kɔɔn ni. Hee! Jeeni! Satir! Satir! Narimbiit na nyii jɔɔ na ni ki kɔɔ doorii na ni. Jeeni! Seet ti leŋ na ki saa. Fin nyɔkdaanɔ na, nyikin timm. Seet ti leŋ na ki saa. Nyikin timm. Seet ti leŋ na. N saa waa a siaminba kur ki a saa. Chab min ki ti tɔk. Ŋmatir kun, ki saa wan linba Yennu tun tura. Bee tek narimbiit tiin Yiisa? Yiisa gorii nisaarik manfoor kpaa talas nlee? Bee paak ki Yiisa pak tur jɔɔ nba ki u tebɔ na a wuu kuni?